भैया, बता दीजिए ना उसका। जल्दी, हाँ। वो फोन को अभी दूसरा भी यूज नहीं कर सकते। डॉक्यूमेंट्स बहुत ठीक, टेंशन मत लो भैया, इधर आओ, हम दे देगा। हाँ, ठीक है, ठीक है। To hello guys, appíngém kumríksudung Pegu Bro channel sopé, odokké. Airupé mane mé:popénam asin ém pa:yébo na, karon bhaigo ka:langkulu mane, bojar ka mane Roing so na, bojar gela, atér gela, anupa adin sadin régel odokké, gíla:dokudo. Mane ngo:lang igo sob gota igo. Ngolu gítungkuai, aro kara ako ngolu ajon ai. Ngolu gítungkuai, gídokudo mane, bí lamku mane kekon lo gíkangku, ngo so kekon so gíta, rui rona. Odokké bí mane tisa:to mobile ko na, mobile ém tisa:to, oi, igo, okkon atér mobile ém da, odokké bombo:tok émna lu, odokké, ka:na ngo ka:na iPhone ko, odokké. Ngonyi luposul gídungku na, bila:ngku room to píngla:ngku odokké bila:ngkupé émna, ngolu busing dulu, bila:ngkupé émna, ngo sin mane bila:ngku, karon ki, ami mobile to botté amang, document mane pura kadupé, odokké ngolu to na, room píngla:ngku phone loge loge bila:ngkupé émna, odokké. Hai pane re jigo mane. Kabgudom kabpa:tang to lagi. Émpéna, ngolu ei bojar gítung étu, odok mane bojar dok ration session igel gíladdokudo mane ngo ambín dé émpé jo:ma:ula gítungku étu. Okémpé bomna gídungku mane no kekon do gíraku, ngo so gídungku boda. Odok mane lambé do oledla dung. Mobile dé mane ngo pakugé émna mé:tungai dé. Ma, pakug daggom émna tisangké émna na. Tisal ka:na mobile ko. Odokké mobile ém pa:nggela nomtung émpé lubbe suka boda. Magbo dé mirém pé mobile ak pa:to. No sini kal lu. Ngo tisa:nam no pa:dag, bík tisa:nam no pa:, kintu odokké no ai bompo tok émna patu jodi bompo ru pai koi odokké. Phone kum lé biyéku nei. Odokké luposu okai lul gídungku na bila:ngkupé. Loge loge phone ém na bojék 5 minute ko gídungku phone dai. Kang lu dubo na bila:ngku na odokké. Receive mo dungai, receive ma, room opé píngkula aipé. Ngolu atér jomna gíra:kutu émpil lu:ma na odokké. Room so píngkula ngolu receive gela aro video sidio gela mane phone na goksato, ngolu jaga sok location bigela na odokké. Buluk édém record dém sin létung mane, Mising ko:néng ko ana, kintu ko:né dé na. Ngolu jaga dokké da, amo:ng dokké da, kintu ko:né dém kangkinmang, odokké bí phone na odokké mane record dém sin ngolu record tung, odokké tatpolé bí okkom da ludagji odokké. Gela odokké ngolum donam tí:nam sin bitak, mane poisang lagimang émtungai, poisang 1000 bitak bí na, donam tí:nam lang émna 500 ko 1000 ko, odokké tadlíkpolé bulu record dém igo. Tatpolé okkom kaji aro. Okkom kan, tadlíkpolé Karon ngolu mobile, ami mobile dém ngolu lab eku nai, ngolu ami komil bikumai, kintu ngolu, Dildar ngolu kasin mane. Kemadam ngolu ami mobile ém bomna ager kama:tu. Karon ngolu kasin ladi pé. Ladi ngolu kasin yogyé pé. Édé mo se:kai biku biyéku, ladi kasin ma po. Édík kabla du:n pé. Édík mé:pokan pé. Édík mé:pol du:n. Ngolu sin mé:pokan ko, ngolu sin mé:pokan ko. Ai ko besara kabla né, ko:néng ko number ko:néng ko. Odokké ami kosto ei okai gel rénam mobile dém ngolu asani pa:nam dé eta lab kama. Karon aru kosto suge dé sunam némpimai. Némpila ngolu mane mobile ném bitakku na, odokké so. Tadlíkpolé record dém ajjo ko. To guys, iPhone dé mobile lé ka:toka, supak sin phone atilung, sé mobile sé iPhone 12 lé paji, 12 lé pa, 11 né 12 né kintu aipé kinma. So sé mobile sé ka:tok, ngolu pa:la he room so dungku, room so dulangkula. Ngolu supak ajjo video igela, ka:to sé iPhone logo dém sin, ka:to unknown mobile ko ana. So ngolu lamtélo pa:la supak sé mobile sé ngolu biyéku. Call tildung odokké ngolu ajjo video igela bikupé émna mé:ladung. Odokké supak ka:toka sé, supak bulu gitidom da, odokké ka:to sé phone tilladung. Ngolu receive gela émpé lubipoyé, nolu ajjo tadlíktoka. Hello? Hello? हेलो। हाँ। हाँ, ये फोन कहाँ पे? ओ, हम ये फोन रास्ता में मिला है भैया। हाँ, तो कहाँ पे तुम, कहाँ पे? बाजार गया था ना। हाँ। वो हेलीपैड के सामने में मिमी कॉलोनी बोल के, इधर आओ, लोकेशन भेज देगा। हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है। भैया, बता दीजिए ना उसका। जल्दी, हाँ। वो फोन को अभी दूसरा भी यूज नहीं कर सकते। डॉक्यूमेंट्स बहुत ठीक, टेंशन मत लो भैया, इधर आओ, हम दे देगा। हाँ, ठीक है, ठीक है। क्या, कौन सा बोला, ये बोला कॉलोनी? ओए, मिमी कॉलोनी। मिमी कॉलोनी बोला था। और क्या बोलता है ये? ये आपका जी का फोन नंबर दो। 6340। 6340। 6340। 6000। 358। 358। 003। 003। हाँ। ठीक है, थैंक यू भैया। हाँ, ठीक है। आ गए हैं भैया के लिए। हाँ, ठीक है, ठीक है। Ai dong nokkerem binang. Kapdung ei, kapdung ayang det.